ای، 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 باز نزدیک هم. ای، ای. حالا اگه چند تا نمونه شما را بشه، ادا هستیم، چا؟ ادا هستیم. ایشی چیه؟ درست یک مثال. هم ریش، هم ریش. بچه‌شان دو کلمه جدا هن. ریش، ریش. پس این صدا متفاوت. به همین واسطه من شان جندشان نوشته بچه. من شان ونڈ کته. گال ونڈ، ونڈ یعنی بخش، یعنی یک دو تا صدا هست در بلوچی. یکی ایشی، یکی ایشی. چی کار کنم؟ ما را دو تا صدا در بلوچی از چی هست. ایشی یک نقاشی، در فارسی ایشی برای قشنگی استفاده کنن. در صورتی که یک صدایی، یک حرفی، همین توار مشخص کنیم. چا؟ ادا چیه؟ ایه. ایه. چا؟ تیز. ایه. شما باید چند بار بگوشی، بشکنید، توجه کنید، صدای چطوره؟ تیز. بیل. بیل. یک بیل آب، دو بیل آب، سه بیل آب. یک شبانه روزی آب. یک بیل یعنی یک وعده. یک وعده. بیل. تیز. تیز. فلانی تیزه. جی، تیز. فارسی تیز. فارسی چه میشه؟ تیز. ماشینا میشه تیز. ایشی چیه؟ سه. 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 ایشی چیه؟ 29، پدا 30. گڑا بچا چقدر فرقش هست؟ سه کجا؟ 27 تا بالاتر ناره. سه، سی. گڑا هر جا شما اگر همشی به ذهن و بسپار، متوجه بید، اوه، شی کاملاً جداگانه صدایه. هیچ پیم نمیشن گفتگو بکنه. هیچ پیم. یعنی بلوچی همیشه شما باید این صدایان تشخیص بدید. یعنی بفهمید. تشخیص. پیم. بله، ای چه تین، چی؟ تین. زین، زین پچدا. زخم هست، زین، زین پچدا. ها، زین. او شعر، ای همی شعر که ما شده در ادامه یا پدای پاک. او شعر. شعر، شعر، سیل. ودا ایشان صدایانی کم کو، ادا هم البته آ داب که باید صدای دا اشکنه، پدا هم. یعنی زبری سوا، یک صدایی که زبری بیت، تون بیوی، یعنی ده ای صدای کوتاه بیت. سیل، لیل، مین، ویل، هیل. کیت، کیل، میل. بی، پدا پیش. بچار، ایشی ما با علامت ڈک. فارسی و عربی گوشن تی تشدید، یعنی فارسی از وت که چیزی نداری، هر چی هست مال عربی. فارسی و عربی تشدیدی گوشن، ما ایشی ڈک. ڈک. ایشی آب دو بره. بچا پ، بی، بی، ای، ک، ک، ک. دو تا ک. ایشی بندر بچا، ایشی چار آبه. ایشان سه آب است. ایشی هم سه آب، ایشی هم سه آب. ایشی چار آب. یک، دو، سه، چار آب. گودی آب یا آخری آب. گودی آب یعنی آخری آب. گودی آب ڈکه. گودی آب ڈکیں، بزن دو رندیں، یا رندے نویسنی، آب نشانی جنی. ڈکیں نشان، اشی نشان ڈک چی؟ ڈکیں نشان. ڈکیں نشان یعنی علامت تشدید. عربی زان، بلوچی نه زان. عربی نه، شان فارسی شان، این فارسی. نه، عربی، تشدید عربی. حالا شان وانین و من گوش و دم بوده. من دیگه من گوش پیش، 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 نه، پیش، بیک، تین. نان ءَ پچ ءَ سری. نان ءَ پچ ءَ سری. تیل. تاپک، تین، تاپک هما. تیل. آئی تیل ات، شی تیل ءَ. بچا بلوچی بچا چنک مچے پا نیست لگا. تیل من نزانو، کسی اگر شاری تو فرهنگ بلد بچاری. سیٹ. یا ادا سیٹ، سیٹ نه، سیٹ. سیٹ دیگه چیزی، سیٹ هما مچی سیٹ. صندلی. صندلی ماشین، ها؟ سیٹ هم که انگلیسی و اردو هست نیست. البته ما شما را گیشتر این صدایانی گوشیم. البته نه که شما بی معنا، بعد شما معنا. سن و سال است. سن و سال، ها؟ سن و سال. تیل، سن و سال. ریش، ریش. همین واژه هم ریش. واژه هم ریش. دیت. یا دوت. باز همه یک درس جدید. ایشی که در زبان بلوچی یک چیزی هسته، گوشن تی گالوار یا لهجه. لهجه. بعضی لهجه‌یان یا به واو تبدیل بید. بعضی لهجه‌یان مثل مثلاً مکرانیان گوشن دیت، ما شما گوشن دوت. آیان گوشن سیت، ما شما گوشن سوت. آیان گوشن شیر، ما شما گوشن شور.